Gorthugher da. Yth eson ni yn tewlwolow yn Bownder Gwavas, hag yma an eskelli-kroghen ow neyja a-hys an bownder, hag ymons i ow mires orta. Mar pydh feusik lowr y hyllyn ni aga gweles arta war skrin. Gorta pols. Gorta pols. Wel, esa dew ahanan. Yma onan ow neyja y'n gornel ena. Gortos pella. Ma nebes ydhyn ow kana hwath. Martesen y hyllyn ni gweles moy eskelli-kroghen mar kerdhyn ni moy a-hys an bownder. Lavar nosweyth da, Nathan. Ni a welas onan ow neyja a-dro an derowen ma, a-hys an bownder. Martesen gyllys yns. Oh, na borth own anedhi. Da lowr. Oh, it's just squeeze, man. Wel, dell dybav, nyns eus askel-kroghen namoy, mes gwren ni mos y'n park.